Австрияда улалтып ийген коронавирустыҥ пандемиязыныҥ ӧйинде эмдигенче ограничениелер. 2 май 2021 јылга јетире дезе жёсткий локдаун јарлап койгон. Ӱредӱ јабык, торговля ӱзе јабык. Мен немецкий тилди айылда, ол эмезе дезе бойымныҥ ноутбугымда ӱренип турум. Ӱренер материалдарды качылары меге сыйлаган. Бир ӱренер учебниктиҥ баазы 150 еврого једип берип турган, нениҥ учун дезе јап-јаҥы учебниктерди меге Германияныҥ нӧкӧрлӧрим садып ала аткарып ийген. Вот компакт-дискту, видео, эмди дезе ол материалдарды анайда ӱренип тургам. База не солун-собур бар? Ол комментарийлердиҥ ортозында, платформаныҥ, Ютубтыҥ сурактарында Туулу Алтай дӧӧн качан да јанбайтан деп, онойдо куучындарга јарабас деп. Мен дезе оморкоп јадырым, мен демократический ороондо јадып тургам. И мен качан да кайра ондый диктатураныҥ ӧйи дӧӧн келбезим не. Меге бир катап айттырткан не, вот, дескать, сельсоветтиҥ јааны Байрышев божоп калган Кырлыкта не, оны, деремнени кӧдӱрер керек, иштеер керек. Јарт не, мен алтай укту кижи болорым. Кӧрӧӧр, бу кандый мында јараш Австрияда, ӱзе јап-јаҥыга јуук, машиналарга јуук не. Но мен качан да кайра јанбазым не. Нениҥ учун дезе јайымда јӱрзе торт не, чем ол ло Навальный чылап кыйналып, кинчектеп, оны эмди политикала учун истеп турган не. Алексей Анатольевич Навальный Путинниҥ коррупциялык преступлениелерди, ол дворец Путина Геленджикте, ол дворец Путина Валдай деп јерде тутканы, оноҥ Туулу Алтайда, Оҥдой аймакта тутканы, олор ӱзе ачык куучындап ийген не, албатыны ӱзе јип койгон деп не, ол Путинниҥ ӧйинде јаҥга тургулаган улустар не. Ондый ла ок учуралдар дезе, уурданыш Кырлыкта да болды. Бӱдӱн је деген эҥ јаан Кан-Оос аймакта эки этаж Дом культураны Мызинла кожо уурдагылап, бир кирпичтеҥ саткылап койды. Вот ол неге јараар, чын ба? Оноҥ улам дезе мен тӧрӧл Алтай дӧӧн качан да келбезим. Лучше мен јайымда, ӧскӧ ороондо, за границада јӱрзем, торт болор не. Вот. Анаҥ база нени чокым куучындап айдарга сананган эдим. Нӧкӧр Кудюшев Одноклассникиде меге куучындап јатты, комментарий эдип. Вот ӧлӱп калган Тюлентинниҥ совхоз СПК «Амурский», ондо камык уйлары дезе ӧлгӧннӧҥ кийнинеҥ ишчилери ӧлӱп калган малдаҥ колбасалар эдип, Кан-Оосло Кӧк-Сууда сатканы, оны элге онойдо јарлап куучындарга јарабас, улу уйат деп не. Ол Улаганныҥ иркит сӧӧктӱ улуска айдайын, нӧкӧр Кудюшевке баштанып не. Кӧрзӧ, слер мени уйаттап јаткан эмес не. Ол дезе Тюлентинниҥ преступлениелери не, оныҥ шестёркалары јууп алган совхозтордо алтай албатыны тӱреде јигилейле, ол јамылу деп бойлорын аданган улус не. Олор дезе албатыны ӧзӧргӧ бербей турган не. Ӧлӱп калган уй малдыҥ эдинеҥ колбаса эткени ол солун эмес не. Кырлыктыҥ ла улузы, Мӧндӱр-Сокконныҥ улузы, ол армянский фирма Чарыштыҥ кӱрин тутты, Мӧндӱр-Соккон дӧӧн барып јаткан бурылчыкта не. Ол армяндарга ӧлӱп калган уйдыҥ эдин саткылады. Ондый да учуралдар болгон не. Мен оны макасырап айтпай јадым. Ол је деген элди, алтайларды, оны јаба базып, јаман кӧрӱп, унижайтагылап, ущемляйтап койзо, ол улус эдер, ажанар, јиир курсагы јогынаҥ улам армяндарга ӧлӱп калган уйдыҥ эдин саткан не. Ол јартамалы не. Вот оныҥ учун Улаганныҥ иркит Кудюшевтерге айдып јадым, ол мениҥ уйадым эмес болор. Ол Тюлентинниҥ уйады не. Вот. База не солун, мындый јараш ар-бӱткендӱ јерлер бар. Вот амыралта ӧйдӧ канчазын айылда отурар, канчазын телевизор шыгалаар, ӱй кижиле кожо бис санандыбыс дезе, мынайып бир эмеш јорыктап ийер деп не. Кӧрӧӧр, чечектегилеп јат, јас келди Австрияда. Вот. Бистиҥ «Австрийский алтаец» телеграм-каналга подписываться эдигер, комментарийлер эдигер, солундар аткараар, кемди критика айдатан, оны база бичип тураар. Јаан башпарактарды мынайда эдеер.